Tay babantayan mo, Son? Ha? Anto tay babantayan mo? Ay, sukin. Balon trending natan. Stair challenge. Kita, aligen tayo, Mi. Marakutan? Eh, balo ya. Dakel so manggagawa, iray vloggers. Eh, may mamba-black and white, so, kin. Picture da, aligen tayo. Eh, aligen ta. Tan labatan, may siguro tan. Gapo balo so, kin. Takayan tayo na atagey. Ontoy. Irungan la. Irungan la, gawan tayo. Oh, sarag to, ah. Oh. Nakaryoy. Tindaan. Tindaan. Ni, tindaan ta ray. Nakapalis ki la. Karidi ki lan gawa na mo, nangeli labat may tugtugay. Ay, siyempre, narerengel ko tanan, di, kiwi-kiwi la ray lamalamang ko lima-lima. Gawan ti la, sirin. On. Okay, let's go! Toy, ready ki la? Ready la. Iba nga, Ma, ni. Antay ligawan? Ako na antay, iba nga, Ma. Ay, eh. So, I think gabay yung position, ah. Amo niya. Puntan? Ah, sige. Game. No ginawa yo niya eh, sabay irong. Pa, kanto. Siya, dumay position ko. Ah, sige. Kami pa. Tan, tan, tan. Aliwa, ah. Wala, apir, one. Ay, one. Aliwa, apir. Apir. One. Bulag. Ah, san? Pa, kanto. Oman so gawa yo. Say siya, duma. Ah, sige. Onyay so gawa. Tan, tan, tararara, tan, tan, tararara, tan, tan. Ito, paltog. Bang, bang. Bang. Ito. Antay la, din eh. Ready la. Andi, sakay practice ni eh. Sige na eh, sige. Tan, tan, tarara. Kasi nga mag-nervous kayo eh. Hindi. Hindi, mag-nervous sa Oh, never. Manerbyos kayo? Hindi! Palupa ako niya. Ha? Palupa. Ano ko pa ilupay camera? Andi, dyan personal manerbyos. Tan, tan, tarararan, tan, tarararan, tan, tarararan. Oh, oh. Gusto? Oh, okay. Practice ni, sakay andi la. Practice na eh. Andi la, talatan. Andi, practice na eh, para sigurado. Ah, sige. Tan, tan, tarararan, tan, tan. Aliwa. Onya ay, apir. Para malinis. Pa. Pa. Ito. Oh. Oh. One, two, three. Ganito. Okay. Final la, with music la. Okay. With music la. With music la. Magkano si Ren? Anong gano? Talaan ko pay salming ko. Piano. Salming. Salming ko. Di ba, porma? Porma yun eh. Ha? Oh. Oh. Gano bali-bali? Porma. Tan, tan, tan. Ito si Ren. Kargan koy music. Oh. With music la. Hindi yan la, with music, ha? Oh. Ha? Oh, with music la. Paano? Nalingo kayo? Postay kinya. Tik-tik. Game la? On. Uli, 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 uli. Nauti ta, nauti, nauti. Nauti. Aliwa ti music. Hindi mansag. Anto ti? Sige, sige. Sintonado amoy music, ah. One, two. Lugar con el tacto de una flor y la música del mar. Cuánto nada cuesta tanto como tener. Wala ti kalam nyo. Makapapikon mo ti gagawa nyo, Mi.